ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱧᱩ ᱵᱩᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱮᱜᱮᱲ ᱡᱮᱜᱮᱲ ᱫᱟᱞ ᱛᱚᱞ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨᱟᱜ ᱢᱤᱫ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱡᱤᱣᱤ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱥᱟᱢ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱠᱳᱠᱲᱟᱡᱷᱟᱲ ᱡᱮᱞᱟ ᱜᱚᱥᱟᱭᱜᱟᱸᱣ ᱥᱟᱵ ᱰᱤᱵᱤᱥᱚᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱟᱯᱟᱠᱟᱴᱟ ᱛᱷᱟᱱᱟ ᱟᱣᱛᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱷᱩᱞᱠᱩᱢᱟᱨᱤ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱢᱮᱥ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱫᱚ ᱥᱚᱦᱨᱟᱭ ᱵᱟᱥᱠᱮ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱮ ᱧᱩ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱞᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱚᱲᱟᱜ ᱮᱨᱟ ᱛᱟᱭ ᱫᱚᱭ ᱫᱟᱞ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱜᱮ ᱮᱨᱟ ᱛᱟᱭ ᱫᱚ ᱡᱤᱣᱤ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱠᱩᱲᱤ ᱵᱚᱠᱚᱛ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱭ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱡᱟᱢᱮᱥ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱟᱡ ᱫᱟᱹᱭ ᱥᱩᱢᱤᱛᱟᱣᱟᱜ ᱵᱟᱯᱞᱟ 15 ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱮ ᱡᱟᱣᱜᱮ ᱥᱩᱞᱩᱠ ᱵᱟᱹᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱜᱮᱠᱤᱱ ᱨᱮᱜᱮᱲ ᱡᱮᱜᱮᱲᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱡᱟᱢᱮᱥ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱫᱚ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱠᱚ ᱮᱨᱮᱥᱴ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱜᱚᱡ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱫᱚ ᱯᱳᱥᱴᱢᱚᱨᱴᱮᱢ ᱛᱮᱠᱚ ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱞᱮᱨᱮᱱ ᱨᱤᱯᱳᱨᱴᱟᱨ ᱥᱤᱵᱞᱟᱞ ᱴᱩᱰᱩᱣᱟᱜ ᱨᱤᱯᱳᱨᱴ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ᱾ অলপ কিবা ক'ব, জোৰে ক'ব। জামেশ হেমব্ৰম। ৰ'ব, ৰ'ব। দাদা, আপোনাৰ? ফুলকুমাৰী। কি হৈছিলে যোৱাকালি? যোৱাকালি ঝগড়া হৈছিল। কাৰ লগত? আমাৰ বহুৰ লগত। কিহৰ কাৰণে? আমি কৈছে ভাত বনাওঁ, হয়। ওরা গেছে মদ খাবার। হয়। পরে আসিয়া আমি থাপড় দিছে তিনবার। হয়। পরে ঘুমাইলো। হয়। তো ঘুমাইয়া পরে কি করলো? পরে ঘুম থেকে উঠলো, হয়। অন্য ঘরে গেছে। হয়। যাইয়া পরে ওষুধ খাইছে। কোন? আমার বুক দুটা। হয়। আপুনি কিয় মাৰিলে? হ্যাঁ? কিয় মাৰিলে ওই যে আপুনি? মদ খাবার গেছে, হয়। ভাতগুলা বানাই নাই। হয়। ওই নিয়ে আমার থাপড়া দিছে তিনবার। আচ্ছা। ঘৰত কোন কোন আছিলে? হ্যাঁ? ঘৰত কোন কোন আমাৰ আছিলে? ছাওয়া আছিলো। হা? ছাওয়া আছিলো, কিমান একটা। জন? কিমান জন? একজন। আচ্ছা। কি ভাবি আপুনি এই কামটো কৰিলে? হ্যাঁ? কি ভাবি আপুনি এই কামটো কৰিলে? এটা? হা। ওইটা যে ভাতগুলা বানাই নাই, ওই নিয়ে মারছে। কি দি মাৰিছে আপুনি? হাত দিয়া। হা? হাত দিয়া। হাত দি মাৰিছে। তিনবাৰ। আগৰ পৰা আপুনি এনেকৈ অত্যাচাৰ চলাই আছে বুলি আমি অভিযোগ পাইছোঁ। এই হয় না। ঔষধ খাইছে বুলি কেনেকৈ গম পালে আপুনি? ওই যে লোক কৈছে। কি ঔষধ খাইছে? পোকা মাৰা। পোকা মাৰা। ᱥᱩᱠᱚᱞ ᱴᱩᱰᱩ, ᱟᱹᱛᱩ ᱯᱩᱠᱤᱦᱮᱜᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱚ ᱯᱩᱠᱤᱦᱮᱜᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱤᱫᱤ ᱞᱮ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱰᱟᱢᱨᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮ, ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱢᱮ ᱟᱥᱟᱢ ᱥᱴᱮᱴ ᱫᱚ ᱯᱷᱩᱞᱠᱩᱢᱟᱨᱤ, ᱚᱸᱰᱮ ᱞᱮ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱠᱷᱚᱡ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ 14-15 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱠᱤᱱ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ, ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱩᱱᱠᱤᱱᱟᱜ ᱡᱷᱚᱜᱽᱲᱟ ᱡᱷᱟᱹᱴᱤ ᱫᱚ ᱟᱨᱟᱢᱵᱚ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟᱛᱮ ᱡᱷᱚᱜᱽᱲᱟ ᱡᱷᱟᱹᱴᱤ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱫᱟᱞ ᱛᱷᱟᱯᱟ ᱥᱮ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱥᱤᱨᱤᱭᱟᱥᱞᱤ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱫᱟᱞ ᱛᱟᱯᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱧᱮᱞᱮᱱ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱵᱟᱵᱚᱫ ᱛᱮ ᱯᱮ ᱫᱚᱢ ᱯᱩᱱ ᱫᱚᱢ ᱜᱟᱱ ᱞᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱥᱟᱞᱦᱟ ᱠᱤᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱤᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱚᱠᱚᱭᱴᱟᱜ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱛᱮᱧᱟᱝ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱚᱞ ᱠᱟᱜᱚᱡᱽ ᱮ ᱮᱢ ᱞᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱟᱞᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱥᱟᱞᱦᱟ ᱛᱟᱞᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱤᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱭ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮ ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱛᱟᱞᱟ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱚᱠᱛᱮ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱤᱧ ᱫᱤᱫᱤ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱫᱟᱞ ᱫᱟᱯᱟᱞ ᱚᱛᱛᱟᱪᱟᱨ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱭ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱷᱚᱜᱽᱲᱟ ᱡᱷᱟᱹᱴᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱡᱷᱚᱜᱽᱲᱟ ᱡᱷᱟᱹᱴᱤ ᱫᱚ ᱱᱩᱭ ᱤᱧ ᱛᱮᱧᱟᱝ ᱜᱮ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱧᱩᱭᱟ, ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱧᱩ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱜᱮ ᱡᱷᱚᱜᱽᱲᱟ ᱡᱷᱟᱹᱴᱤ ᱫᱚ ᱟᱨ ᱫᱟᱞ ᱛᱷᱟᱯᱟᱜ ᱟᱹᱠᱤᱱ᱾ ᱟᱨ ᱥᱩᱛᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱫᱟᱞ ᱛᱷᱟᱯᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱤᱫᱤ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱧᱩᱭᱟ, ᱡᱟᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱚᱨᱦᱟᱭ ᱠᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱚᱢ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱞᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱵᱟᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱱᱩᱭᱮ ᱧᱩᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱨ ᱦᱚᱞᱟ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱛᱮᱜᱮ ᱦᱚᱞᱟ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱧᱩ ᱨᱮᱜᱮ ᱤᱧ ᱫᱤᱫᱤ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱟᱞ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱥᱤᱨᱤᱭᱟᱥ ᱧᱚᱜ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱟᱞ ᱥᱤᱨᱤᱭᱟᱥ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱫᱟᱹᱲ ᱠᱮᱫᱟ ᱟᱨ ᱜᱚᱡ ᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱟ ᱧᱤᱫᱟᱹ 1 ᱵᱟᱡᱟ ᱠᱚᱛᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱯᱮ ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱴᱷᱮᱱ ᱪᱮᱫ ᱯᱮ ᱫᱟᱹᱵᱤ ᱫᱟ? ᱤᱧ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱟᱹᱵᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱧᱟᱹ ᱵᱚᱞᱮ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱤᱧ ᱫᱤᱫᱤ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱮ ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱹᱱ ᱥᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱩᱱᱤ ᱥᱟᱹᱡᱟᱹᱭ ᱧᱟᱢᱟ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱚᱱᱟ ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱵᱤᱵᱷᱟᱜᱽ ᱛᱮ ᱧᱟᱢ᱾ ᱟᱨ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱚᱲ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱫᱚ ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱜᱮᱠᱚ ᱮᱢᱟᱣᱟᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱞᱟ, ᱵᱤᱦᱟᱨ, ᱩᱲᱤᱥᱟ, ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱮᱢᱟᱱ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱨᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱥᱟᱥᱮᱛ ᱱᱟᱦᱟᱪᱟᱨ ᱫᱚ ᱞᱮᱛᱟᱲ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱚᱪᱷᱤᱢ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱚᱪᱷᱤᱢ ᱵᱚᱨᱫᱷᱚᱢᱟᱱ ᱡᱮᱞᱟ ᱟᱥᱟᱱᱥᱳᱞ ᱠᱚᱨᱯᱳᱨᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮᱱ ᱠᱩᱞᱴᱤ ᱛᱷᱟᱱᱟ ᱮᱨᱤᱭᱟ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱚᱲ ᱦᱤᱥᱟᱹᱞᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱜᱩᱞᱤ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱛᱮ ᱜᱚᱡ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱯᱟᱨᱚᱢᱮᱱ 19 ᱢᱟᱹᱦᱤᱛ ᱦᱤᱞᱳᱜ᱾ ᱯᱚᱨᱮᱥ ᱢᱟᱱᱰᱤ ᱧᱩᱛᱩᱢᱟᱱᱟᱜ 54 ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱩᱢᱮᱨ ᱨᱮᱱ ᱩᱱᱤ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱨᱟᱦᱮᱲ ᱠᱩᱞᱦᱤ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱜᱷᱚᱴᱚᱱ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱵᱟᱲᱟᱭᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱜᱷᱚᱴᱚᱱ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱥᱩᱨ ᱥᱩᱯᱩᱨ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱸᱠᱛᱚᱲᱤᱭᱟ ᱯᱷᱟᱸᱲᱤ ᱨᱮ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱠᱚ ᱡᱟᱸᱜᱮ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱡᱟᱸᱜᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ SP, DSP, IC, DM, DC ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱢᱤᱫ ᱦᱟᱯᱛᱟ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱫᱳᱥᱤ ᱯᱟᱸᱡᱟ ᱧᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱚᱠᱛᱮ ᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫ ᱡᱷᱟᱞᱟᱠ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱫᱚᱨᱯᱚᱱ ᱯᱷᱮᱥᱵᱩᱠ ᱯᱮᱡᱽ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱵᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱯᱚᱥᱪᱤᱢ ᱵᱚᱨᱫᱷᱚᱢᱟᱱ ᱡᱮᱞᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱥᱟᱱᱥᱳᱞ ᱠᱚᱨᱯᱳᱨᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱩᱞᱴᱤ ᱛᱷᱟᱱᱟ ᱮᱨᱤᱭᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱠᱛᱩᱲᱤᱭᱟ ᱯᱷᱟᱹᱲᱤ ᱨᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱭᱢᱟ ᱜᱟᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱚᱜᱮ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱠᱚ ᱡᱟᱸᱜᱮ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱠᱚ ᱡᱟᱸᱜᱮ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱡᱚᱝᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱡᱟᱣᱨᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱡᱟᱣᱨᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱜᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱠᱚ ᱡᱟᱣᱨᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱚᱱ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱯᱮ ᱡᱟᱣᱨᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱮ ᱡᱟᱣᱨᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱜᱚᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱟ? ᱜᱩᱞᱤ ᱜᱚᱡ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱜᱩᱞᱤ ᱜᱚᱡ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮᱠᱚ ᱜᱩᱞᱤ ᱜᱚᱡ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ? ᱩᱱᱤ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟᱭ? ᱢᱟᱥᱠ ᱠᱚ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱴᱳᱯᱤ ᱠᱚ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱡᱩᱛᱟᱹ ᱢᱩᱛᱟᱹ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, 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 ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱰᱤᱴᱮᱞᱥ ᱧᱚᱜ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱮᱥᱮ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱞᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱞᱮ, ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱞᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱲ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱵᱟᱭ ᱧᱩ ᱨᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱠᱩᱞᱤ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱤᱧ ᱱᱚᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱛᱚ ᱩᱱᱤ ᱴᱷᱩ ᱜᱚᱡ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱩᱱᱤ ᱠᱚ ᱴᱷᱩ ᱜᱚᱡ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱴᱷᱩ ᱜᱚᱡ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱱᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ? ᱚᱠᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱩᱱᱤ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱩᱱᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱚᱡ ᱠᱟᱱᱟ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱱ? ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱨᱟᱹᱦᱤᱲ ᱠᱩᱞᱤ ᱨᱮᱱ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱨᱟᱹᱦᱤᱲ ᱠᱩᱞᱤ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱡᱮᱞᱟ ᱯᱮ ᱯᱟᱲᱟᱜᱼᱟ? ᱟᱞᱮ? ᱯᱚᱥᱪᱤᱢ ᱵᱚᱨᱫᱷᱚᱢᱟᱱ᱾ ᱯᱚᱥᱪᱤᱢ ᱵᱚᱨᱫᱷᱚᱢᱟᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱚᱧᱪᱚᱞ ᱯᱟᱲᱟᱜ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ? ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱢᱤᱱᱥᱤᱯᱟᱞᱤᱴᱤ ᱯᱟᱲᱟᱜ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱠᱩᱞᱴᱤ᱾ ᱠᱩᱞᱴᱤ ᱢᱤᱱᱥᱤᱯᱟᱞᱤᱴᱤ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱯᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱯᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱥᱚᱵ ᱟᱯᱮ ᱚᱸᱰᱮ, ᱚᱱᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱱ ᱜᱮ ᱥᱮ ᱵᱟᱭᱨᱮ ᱟᱥᱮ ᱯᱟᱥᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ? ᱵᱟ, ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱭᱨᱮ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱵᱟᱭᱨᱮ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, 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 ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ, ᱴᱷᱤᱠ, ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱨᱚ ᱞᱟᱦᱟᱛᱮ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ ᱞᱟᱦᱟᱛᱮ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱵᱟᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱦᱚᱞᱟ ᱜᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱱᱟ ᱥᱮ ᱦᱚᱞᱟ ᱢᱟᱦᱱᱫᱮᱨ ᱜᱮ ᱟᱨᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱦᱚᱲᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱛᱟᱞᱟ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ? ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱮ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱮ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱦᱚᱞᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ ᱚᱱᱟ ᱰᱤᱥᱮᱨᱜᱚᱲ ᱨᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱛᱟᱞᱟ ᱞᱮᱱᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ? 12 ᱡᱟᱱᱩᱣᱟᱨᱤ ᱵᱟᱝ? ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱭᱛᱮ ᱱᱩᱭ ᱫᱤᱫᱤ ᱜᱮ ᱚᱠᱟ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ? ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱵᱟᱝ, ᱵᱟᱝ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, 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 ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ 12 ᱡᱟᱱᱩᱣᱟᱨᱤ ᱩᱱᱤ ᱜᱟᱭᱮᱵ ᱮᱱᱟ ᱥᱮ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱜᱟᱭᱮᱵ ᱯᱚᱨᱮ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱰᱮᱰ ᱵᱚᱰᱤ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱰᱮᱰ ᱵᱚᱰᱤ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ, ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱯᱮ ᱪᱮᱫ ᱯᱮ ᱪᱟᱹᱭ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱞᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱚᱲ ᱩᱱᱤ ᱜᱚᱡ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱨᱢᱚᱠᱟᱱᱰᱚᱭ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ, ᱩᱱᱤ ᱡᱮᱱᱚ ᱩᱯᱚᱡᱩᱠᱛᱚ ᱥᱟᱥᱛᱤᱭ ᱧᱟᱢ, ᱩᱱᱤ ᱡᱮᱱᱚ ᱥᱟᱵᱚᱜ, ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮᱞᱮ ᱪᱟᱹᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱟᱨ ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱩᱱᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫᱟ? ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱥᱟᱢᱯᱩᱨ ᱨᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱚᱱᱠᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱫᱤᱱ ᱫᱤᱱ ᱚᱱᱠᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱣᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱛᱚ ᱢᱚᱦᱟ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱥᱮ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱛᱮᱞᱮ ᱥᱟᱨᱟᱫᱤᱱ ᱞᱮ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱫᱟᱞᱮ, ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱮᱛ ᱠᱚᱨᱮ ᱚᱱᱛᱮ ᱜᱮ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ ᱟᱞᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱞᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱮᱫᱟ? ᱡᱮ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱵᱮᱯᱟᱨ ᱛᱮ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱱᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱢᱟᱨᱰᱟᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ? ᱦᱮᱸ, ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮ ᱚᱯᱚᱨᱟᱫᱷ ᱠᱮᱫᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱦᱳᱭ, ᱦᱟᱞᱮ ᱯᱷᱟᱞᱮ ᱜᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱮᱭᱟ ᱯᱮᱭᱟ ᱢᱟᱨᱰᱟᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱟᱞᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱫᱚᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱵᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱮᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱫᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ? ᱚᱠᱟ ᱫᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱞᱮ ᱫᱟᱬᱟᱱᱟ? ᱟᱞᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱠᱳᱱᱳ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱥᱮ ᱠᱳᱱᱳ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱭᱨᱮ ᱨᱮ᱾ ᱦᱚᱨ ᱨᱮ, ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱨᱮ, ᱟᱞᱮ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱤᱧ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭᱨᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱟᱯᱮ ᱪᱮᱫ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱵᱚᱞᱛᱮ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱞᱮᱭᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱤᱱᱥᱟᱯᱷ ᱪᱟᱹᱞᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ? ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱱᱥᱟᱯᱷ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱛᱟᱞᱮ ᱤᱱᱥᱟᱯᱷ ᱪᱮᱫ? ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱨᱮ? ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱜᱮᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱜᱤᱰᱤᱭᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱞᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱲ ᱜᱚᱡ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱚ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱞᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱫᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱞᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱ ᱱᱤᱭᱟᱹ? ᱟᱞᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱡᱚᱵᱟᱵ ᱪᱟᱹᱭ᱾ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱛᱮ ᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ? ᱠᱳᱱᱳ ᱟᱢ ᱯᱟᱵᱞᱤᱠ ᱯᱷᱟᱞᱛᱩ ᱜᱮᱭᱟᱞᱮ᱾ ᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱪᱚᱠᱟ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱛᱮ ᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱚᱵᱟᱵ ᱪᱟᱹᱭ ᱟᱞᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱚᱵᱟᱵ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱮᱢᱟ ᱯᱮᱭᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱚᱵᱟᱵ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱮᱢᱟ ᱯᱮᱭᱟ? ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱮᱢᱟ ᱞᱮᱭᱟ ᱞᱮ᱾ ᱟᱞᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱴᱷᱮᱱ ᱜᱮᱞᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱞᱮ᱾ ᱟᱞᱮ ᱢᱟ ᱟᱨᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱠᱟᱣᱩᱱᱥᱤᱞᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱫᱚᱠᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱣᱩᱱᱥᱤᱞᱟᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱳᱨᱰ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱴᱤᱠᱤᱴ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱠᱚ ᱡᱮᱞ ᱠᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮᱠᱚ ᱟᱢ ᱯᱟᱵᱞᱤᱠ ᱮᱴᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱡᱳᱨ ᱧᱚᱜ ᱵᱟᱠᱷᱮᱲ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱮ, ᱵᱟᱠᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ᱾ ᱟᱞᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱮᱥᱯᱤ ᱥᱟᱦᱮᱵᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱰᱤᱮᱢ ᱥᱟᱦᱮᱵᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱮᱥᱤᱯᱤ ᱥᱟᱦᱮᱵᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱵᱚᱲᱚ ᱵᱚᱲᱚ ᱥᱟᱦᱮᱵ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱛ ᱟᱴ ᱡᱚᱱ ᱥᱟᱦᱮᱵ ᱥᱟᱶ ᱞᱮ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱟᱹᱵᱤ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱞᱮ 24 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮᱞᱮ ᱢᱮᱛᱟᱫ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ 24 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱫᱳᱥᱤ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱧᱟᱢᱮ ᱯᱮ ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱷᱟᱡᱚᱛᱷᱚ ᱥᱟᱥᱛᱤ ᱮᱢᱟᱭ ᱯᱮ᱾ ᱮᱥᱯᱤ ᱥᱟᱦᱮᱵ, ᱰᱤᱮᱢ ᱥᱟᱦᱮᱵ ᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱮᱢᱚᱱ ᱮᱢᱚᱱ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱯᱨᱚᱥᱤᱰᱤᱭᱳᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱮᱥ ᱤᱭᱟᱹ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱮ ᱯᱷᱚᱭᱥᱟᱞᱟ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱮᱢᱟ ᱞᱮᱯᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ 7 ᱫᱤᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱮᱢᱟ ᱞᱮᱯᱮ, ᱤᱱᱟᱹ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱚᱛᱷᱟᱡᱚᱛᱷᱚ ᱛᱚᱫᱚᱱᱛᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱨᱮᱱ ᱱᱩᱭ ᱫᱳᱥᱤ ᱞᱮ ᱧᱟᱢᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱡᱚᱛᱷᱟᱡᱚᱛᱷᱚ ᱥᱟᱥᱛᱤ ᱞᱮ ᱮᱢᱟᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱮᱥᱯᱤ ᱥᱟᱦᱮᱵ, ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱲᱚ, ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱮᱞᱟ ᱨᱮᱱ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱲᱚ ᱥᱟᱦᱮᱵ, ᱟᱨ ᱰᱤᱮᱢ ᱥᱟᱦᱮᱵ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱰᱤᱮᱢ ᱥᱟᱦᱮᱵ ᱫᱚ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱵᱟᱭ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱮᱥᱩᱨᱮᱱᱥ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱟ ᱡᱮ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱨᱟᱭᱳᱨᱤᱴᱤ ᱵᱮᱥᱤᱥ ᱛᱮᱞᱮ ᱧᱮᱞᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱦᱟᱛᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱞᱮ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱮ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱮᱥᱯᱤ ᱥᱟᱦᱮᱵ ᱟᱨ ᱰᱤᱮᱢ ᱥᱟᱦᱮᱵ ᱵᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱥᱟᱦᱮᱵ ᱥᱮ ᱦᱮᱡ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱮᱥ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸᱞᱮ ᱢᱮᱛᱟ ᱫᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱯᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱫᱤᱱ ᱯᱚᱨᱮ ᱮᱠᱥᱮᱱ ᱵᱟᱝ ᱯᱮ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱠ, ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱨᱤᱠᱩᱭᱮᱥᱴ ᱠᱟᱫᱟ ᱡᱮ ᱟᱯᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱯᱮ ᱤᱭᱟᱹᱭᱮᱫᱟ, ᱟᱱᱫᱳᱞᱚᱱ ᱫᱟᱯᱮ, ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱯᱨᱚᱛᱤᱫᱤᱱ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱱᱩᱭ ᱱᱚᱨᱮᱥ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟᱹᱧᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱤᱭᱮ ᱪᱟᱨ ᱯᱟᱸᱪ ᱪᱷᱚ ᱡᱚᱱᱟᱜ ᱯᱷᱳᱱ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱵᱤᱵᱷᱤᱱᱱᱚ ᱥᱟᱦᱮᱵ ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱟᱦᱮᱵ ᱥᱟᱶ ᱠᱚ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱶ ᱠᱚ ᱡᱳᱜᱟᱡᱳᱜᱽ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱵᱩᱦᱤᱱ ᱠᱚ ᱴᱷᱮᱱ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱮᱫᱟᱹᱧ ᱡᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱟ᱾ স্যার, আপনি একটু বলে দিন। ডিএম সাহেবের লোক ছিল, আরেকজন আইপিএস সাহেব ছিলেন, এসপি সাহেবরা ছিল। এছাড়াও ওখানে মারাংবাবু যিনি আছেন কুলটি থানার, তিনিও ছিলেন। তা প্রচণ্ড প্রেশার, ওনারা প্রচুর প্রেশার দিয়েছেন অ্যাডমিনিস্ট্রেশনের কাছে যে আসামিকে কোনোভাবে না ধরলে আমরা বড় আন্দোলন করবো আরও। তাতে ওনারা বলছে যত তাড়াতাড়ি সম্ভব, খুব তাড়াতাড়ি আমরা সে আসামি ধরে কী করবো এবং যাতে আদিবাসী লোকজনে যাতে ভালো থাকে, আরও শান্তি থাকে, তারা যেন কোনো ইয়ে না হয়। তো সেইগুলো যাতে এনশিওর কথা, যে পুলিশ পেট্রোলিং বাড়ানো, সিসিটিভি লাগানো, যা যা যেগুলো ওনারা বলছেন সেগুলো, এবং টাইম টু টাইম আপনারা যে প্রতিদিন যান, প্রতিদিন যে টিম থাকবে ওনারা প্রতিদিনকে খোঁজ নেবে যে কী হলো না হলো আমাদের কেসটা, সেটা সম্পূর্ণ হেল্প করা হবে, ঠিক আছে? এটা থেকে আমাদের অ্যাডমিনিস্ট্রেশনের তরফ থেকে ওনারা যে বলছেন, হাঁসদা সাহেব আছেন, এম এম হাঁসদা সাহেব আছেন, নরেশবাবু আছেন, বা ইয়ে আছে স্যার আছে, তারপরে বিপ্লববাবু আছেন, আমরা অ্যাডমিনিস্ট্রেশনের তরফ থেকে রিকোয়েস্ট করছি এটা, আপনারা এই আন্দোলনটা তুলে নিন, আমরা আমাদের কাজটা করব। আর প্রত্যেকে বলো ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ, প্রত্যেকে ভালো থাকুন, এটা আমরা রিকোয়েস্ট। আপনি একটু বলুন। ᱢᱟᱱᱮ, ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱟᱵᱚ ᱛᱚ ᱟᱭᱢᱟ ᱱᱩᱠᱩ ᱵᱤᱵᱷᱤᱱᱱᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱛᱮ ᱛᱚ 24 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱤᱫ ᱥᱚᱯᱛᱟ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱥᱚᱯᱛᱟ 7 ᱫᱤᱱ, ᱱᱚᱣᱟ 7 ᱫᱤᱱ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, 8 ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱚᱱ ᱡᱟᱣᱨᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱ 4 ᱜᱩᱱ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱦᱚᱲ ᱵᱚᱱ ᱡᱟᱣᱨᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ 4 ᱜᱩᱱ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ᱾ ঠিক আছে? ᱟᱯᱮ, ᱮᱠ ᱡᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱢᱮ, ᱢᱤᱫ, ᱢᱤᱫ᱾ ᱦᱮᱸ ᱫᱟᱫᱟ, ᱤᱧᱤᱧ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱲ ᱡᱟᱱᱣᱟᱨ ᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱚᱵᱟᱵ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱟᱞᱮ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱯᱟᱥᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ অবশ্যই। হ্যাঁ, সত্যি। ᱟᱨ ᱮᱴᱟᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱡᱚᱝ ᱦᱚᱲ᱾ ᱢᱟ ᱛᱟᱦᱞᱮ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱠᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱮ ᱡᱟᱣᱨᱟ ᱞᱮᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱰᱤᱥᱤᱥᱚᱱ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱦᱩᱭᱱᱟ? ᱰᱤᱥᱤᱥᱚᱱ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱜᱩᱞᱤ ᱠᱟᱱᱰ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱚᱨᱮᱥ ᱢᱟᱨᱟᱱᱰᱤ ᱧᱩᱛᱩᱢᱟᱱ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱜᱩᱞᱤ ᱜᱚᱡ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱜᱟᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱳᱥᱤ ᱥᱟᱵ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱞᱟᱜᱟᱛᱟᱨ ᱮᱱᱟᱱ 1 ᱵᱟᱡᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱜᱟᱛᱟᱨ ᱯᱚᱛᱷ ᱚᱵᱚᱨᱳᱫᱷ ᱨᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱟᱱᱫᱳᱞᱚᱱ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟᱞᱮ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱴᱷᱮᱱ, ᱥᱟᱛᱩᱲᱤ ᱯᱷᱟᱹᱲᱤ ᱨᱮ ᱵᱤᱵᱷᱤᱱᱱᱚ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱫᱚᱯᱛᱚᱨ ᱨᱮᱱ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱰᱠᱩᱣᱟᱴᱚᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱞᱮ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ 24 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱟᱥᱟᱢᱤ ᱥᱟᱵ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ 24 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱟᱞᱮ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱟᱥᱟᱢᱤ ᱥᱟᱵ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱵᱤᱵᱷᱤᱱᱱᱚ ᱯᱨᱚᱠᱨᱤᱭᱟ ᱦᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱦᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱞᱟᱦᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱥᱚᱯᱛᱟ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱮᱢᱟ ᱞᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱯᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱮᱫᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱱᱤᱛ ᱯᱚᱛᱷ ᱚᱵᱚᱨᱳᱫᱷ ᱞᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱥᱚᱯᱛᱟ ᱯᱚᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱥᱟᱵᱮ ᱟᱥᱟᱢᱤ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱟᱨᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱟᱱᱫᱳᱞᱚᱱ ᱟᱨᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ? ᱵᱤᱯᱞᱚᱵ ᱢᱟᱨᱟᱱᱰᱤ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱰᱮᱡᱤᱜᱱᱮᱥᱚᱱ ᱫᱚ? ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱥᱩᱥᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾